آنبار۔ اوکا علاوہ امان اللہ؟ ہاں۔ اچھا، ایلو کہ ارے، دا مش تیٹی ہناس دوشہ موشہ خناس خنتویسہ؟ ارے خواجہ، دوشہ بھازے کرہ ارے۔ ہو۔ ہلا گھڑی چٹ۔ ہو، ایلو۔ گلونٹ۔ گلونٹ ایلو پین۔ او ہموفتا پار کہ داسہ، گوج۔ ہمونو، ارے خواجہ۔ گوج۔ گوج آک او تو ایونی۔ ارے جاگہ غاتیٹ او ککڑ آتے کنیرہ۔ گوج آک؟ ہلوا۔ اچھا، گوج پائے وخت وخت بریک دا ہیٹ ئنا نت تیٹی ویڑک تینے؟ ہلا ویڑک ہڑک تہ۔ ایلو خدے پائے ہڑک ہیٹ ئنا۔ ہو، بنگن ہمون پارہ، ہو۔ دا ہمون پکا پارہ، ای دا جند پکا کرا خنتنٹ۔ اچھا، ایلو دا ہیٹ تا اسہ انت اس خد اس چنک مریک، اسہ بھلن دا گوج تو ہڑپک تہ۔ او خواجہ کنا، او ہیٹ ئنا دغر ہڑتو تہ، او ہیٹ ئنا یخدی مریک۔ منا۔ او ہیٹ ئنا یخدی۔ اودے بھیڑ تویس۔ او ہیٹ ئنا خد خراب مس۔ ایلو دغر ہڑتو ایلو تہ۔ پارہ کہ ہرا دون نا دیر کشتہ، او بھی خشک مریک۔ ہو خواجہ۔ یعنی ہرا گڑا چلا، اللہ تعالی اوٹی برکت شاغک۔ ہو نا۔ دون نا دیر رگونی مکر کشی آن تہ دون نا جوان مریک۔ ہو۔ دون نا بائے ہلکس، ہنو با، مطلب با تا گڑا تخ۔ ہو۔ اڑے دا اینو دون آن ای کنپرہ۔ ہاں۔ کشی کنی آن تہ تو یا جوجکا تمک ٹی تہ یا بات تا یلہ مس تو یا کرہ یا گلونٹ تمک تو ہمو دیرے واپس کشیسہ مشین مرے او کشک تہ دو آرکا ایلو چنا پٹی ئنا پیش تمک۔ پائے دو بھی بندغ نا دہن مس کنجوسی کرے اونا روزی برکت کپک۔ ہو خواجہ۔ ہو۔ دو انت گڑاسے طریقہ نا ءِ، بسم اللہ نی کر، تینا روزی ءِ کر کنک۔ ہو۔ نا جانا لگک، برکت کے۔ ہو، ہو۔ پین اسے نا خیال ءِ کرک۔ ہو، پین اسے نا۔ اگہ اللہ حیثیت تسنے۔ مچٹ انگا اڑے اینو اف کنے نکان مچٹ ٹک کے۔ اڑے اللہ تسنے مچٹ ٹک انتئے؟ مناٹ۔ ہر گنج اللہ تیک۔ مناٹ۔ اللہ نا انت نی کرک۔ تینا روزی ءِ نی کن، بچا بھی پین مہمان بریک کنے واہ، آن نے۔ واہ، دا اصل پین سنت ءِ۔ مہمان بریک نا ثواب اٹ کنے۔ ہو، ہو۔ اراغان نے۔ انت کنے اللہ نا روزی نا گنجاتے۔ دا اللہ اصل تیک نے حکم اور نے دا مرے نا۔ ایمان۔ مسہ گڑا پاریس۔ ہو خواجہ۔ اسٹ تو ہمو ہیٹے یا مرے دغر تہ ہڑتو خشک مریک ختم۔ ہو، ایلم۔ نمبر ایک۔ دغر ہمو تہ یخدی مریک۔ ہمو دون آن دیر کشتویس او دون ہو۔ خشک مریک۔ ہلوا۔ دو کنجوس او مس، دون مچ نا مس، او روزی بھی بے برکت مریک۔ ہو خواجہ، ہر گڑا نا۔ دا ہیتو نے بھاز قیمتی۔ ہر گڑا نا ملوکو۔ ہو۔ ایلم۔ ہو۔ خواجہ نا مار۔ ہر گڑا ءِ نی تینا کرو پائے بند، نی تینا گڑا ءِ کنوس۔ ہو۔ پائے بند نا گڑا متو، اونا گڑا بیکارے۔ منا۔ خواجہ نا مار۔ داسہ اسہ شعر اس ای لکھانٹ کنے۔ ہاں۔ ہندادے بنفیو نے او، بس ہاں۔ ٹھیک ہے۔ دا وخت آ ننا رہا امان جان ءِ۔ ہاؤ۔ دا وخت آ ننا رہا امان جان ءِ۔ ہاؤ، خواجہ نا علاقہ مار۔ بوہرزئی نا پہچان ءِ۔ ہاؤ، ایلم۔ صاحب۔ اللہ تسنے تہ ہنینو زبان اس۔ ہاؤ، خواجہ نا مار نے اللہ آباد کرو، اللہ تسنے تہ ہنینو زبان اس۔ آباد کرو، اللہ اینو نن تو ہیت و گپ کیک۔ قسمتی بس۔ جوانی اٹ تران اس۔ ہاؤ، ایلم۔ نن اونا کلہو آ دانگی بسونن۔ ہاؤ، خواجہ نا مار۔ درو آ کال کریس ننے۔ ہاؤ، ہاؤ۔ نن اونا کلہو آ دانگ بسونن۔ ہائے، ہائے۔ اوکے ٹھیکی ہم ہیسونن۔ ٹھیک ہے؟ ٹھیک ہے، ٹھیک ہے۔ امان اللہ نا آباد کی۔ مہر ننے چکانے۔ ہاؤ، ایلم۔ امان اللہ نا مہر ننے دانگ چکانے۔ کنے آن کنگنو، ہچ کنے آن خنتنو، خواجہ نا نن تو مار۔ بشخندہ کرینے تینا جوانی آن بریسہ نن تو تینا بشخندہ کرینے مخانے۔ ہاؤ، ایلم۔ نا دا بشخندہ نا جوانی ہیتاک نا مخنگاک ننے مجبور کرے کہ نن شعر لکھنہ۔ بس نے اللہ آباد کے۔ ظفر زیب ءِ، دا بھی شاعر اسے بھلو۔ ہاؤ۔ او دا بھی گڑاس ہاؤ، شعر خواجہ جوڑا نا نن پانہ مار۔ بھئی، امان اللہ جان کہ شاعر اس خلوص۔ ہاؤ، ایلم۔ گڑا دے ونے پائے، ہاؤ، ضرور بریوہ۔ ہاں۔ برا بھئی، برک دس داکا۔ ہاں۔ ہاؤ۔ شاعر یا شاعر مر خلپک۔ ہاؤ، ایلم۔ واللہ گڑا کہ رے انداڑے سے ایلیو تکاو۔ ہائے۔ اللہ نے جوڑ کے۔ جی۔ مبارک نے مارے امان اللہ برام نے۔ کرک ہر دے خوشی مبارک مرے برام نے۔ واہ۔ مبارک نے پانا امان اللہ برام نے، ہر دے کرنی خوشی مبارک مرے برام نے۔ واہ۔ است نا ہو بٹ نن مبارک نے پانا، کرک نی بشخندہ مبارک نے پانا۔ واہ واہ۔ است نا ہو بٹ نن مبارک نے پانا، کرک نی بشخندہ مبارک نے پانا۔ مبارک، خیر مبارک۔ اینو نن بسونن مبارک نے پانا، نے تو نن توسونن مبارک نے پانا۔ واہ، ظفر، واہ۔ واہ، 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 واہ۔ اینو نے آ بسونن مبارک نے پانا۔ نے تو نن توسونن مبارک نے پانا۔ تینے سینگار کرنی مبارک نے مارے۔ ظفر جان نے پاہک مبارک نے مارے، ہردم نی خوش مارک مبارک نے مارے، مبارک نے مارے۔ واہ، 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 واہ۔ واقعی نن یقین کس خوشی مسرہ۔ ہو خواجہ۔ ای نا خناٹ نا۔ ہو ایلم۔ نا فوٹو تے ویڈیو تے بھاز کنے خوشی مسی پا شاید دا صحیح اف کہ ہیت ولا۔ ہو ایلم۔ نثار احمد آ کال کریٹی بابا دہنو خوشی نا ہیت اسے واقعی پکا ءِ صحیح ءِ پائے بالکل صحیح ءِ۔ ہو ایلم۔ گڑا نن ہندن سمجھ کوا۔ ہو صاحب۔ دا خشکنگا زمین خواجہ نا مار ہو۔ پھر کہ ہندن زمین خوش مرے نا، بھی ہندن خوش مرے۔ ہائے ہائے۔ بس اللہ آباد کینے۔ ہو ایلم۔ پین ٹھیک ٹھاک اس جوڑ اس۔ اللہ نا نگہ نی جوڑ خوشی ٹی۔ کنے، کنے تو بروف کنا ہمیں مال نا۔ برابر کتہ گڑا۔ کنا ہمے مال نا مرے تو۔ ہمو نن ننے دوست ہمو شگنے۔ ہو۔ ہو۔ جی مرے تہ۔ چانجل پٹان پائے بندی نا جھلکو، دیتران پرکہ پائے است ئنا نلکو، غیبی آ ہیت ءِ پائے رب تینا ارچائی، چانجل نا گودی پائے بنگل زئی پائیک۔ واہ۔ آنو نا ہاتھ پر دستارے راسکم، باکنا تیلی پائے پوچاک نے نیلی۔ باہر دڑنگانے جلتا اواتا، باہر ہپڑے ملا دواتا، لاغو سرانے پائے خواتی ہرانے۔ بندی نا جھلکو پائے بندی نا جھلکو، دیتران پرکہ پائے است ئنا نلکو، غیبی آ ہیت ءِ پائے رب تینا ارچائی، چانجل نا گودی پائے بنگل زئی پائے، اسہ کوہانو پائے پھل لوارا جوڑان کتہ جوانو۔ واہ، واہ، واہ۔ اچھا، امان اللہ، زبردست، زبردست شعر اس خلکوس۔